rao nau tih. He tâm rnglăp ndrel ôi aơ, tâm Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, rŏng nau nhêt sa kloh tâm ăp nơm he. Sek uănh mbơh sơm tâm nuih n'hâm he, lor he sŏk kapŭng kachok Kôranh Brah. Lor he sŏk kapŭng kachok aơ, du a nhêt măt đŏng, jêh ri gâp mbơh sơm. Nhhơr ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, tâm rnglăp tâm Brah Huêng Ueh. Hên maak ngăn ngên Kôranh Brah chông leo, jŭm mpôl phung kon tâm rnglăp ndrel tâm ngih Brah kloh ueh Kôranh Brah. Ăn hên tâm rnglăp ndrel tâm kapŭng jêh ri kachok jêng ma May. Nây yơh jêng nơm bu khlay ngăn ngên. Mham May hoch jêh ta si tâm rkăng ma yor. Lor ma mpôl phung kon sŏk dơn kapŭng jêh ri kachok, jut an đŏng nau păk rya hên tâm nar gơnh. Gay hên rêh ueh lơn, di lơn, nanê̆ lơn tâm nar jât năp. Nhhơr kapŭng kachok aơ tâm ti Kôranh Brah. Jêh lĕ năm mât mât. Ơi lĕ pah kan ma Brah Yêsu. Ay may ơi lĕ weng kơ weng dên ăp nar. Tâm hăp Kôranh Brah khlay hô ngăn, kơ yô̆, kơ jut, kơ rao. Mâu geh ndơ khlay rlau kơt nây. Ri tâm hăp nơm he sŏk dơn kapŭng kachok, gâp mbơh sơm. Jêng ndơ khlay, jêng ndơ kloh, jêng ndơ tâm kol khlay ta năp Kôranh Brah ma mâu. Păng lah: Aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may, ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Yêsu sŏk đŏng kachok jêh ri lah: Kachok aơ jêng nau tâm kol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Yorlah tâm ăp tơ̆ khân may sa piăng let aơ, nhêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khĭt tât nar păng văch. Ri lĕ rngôch mbu nơm nhêt sa, ăn păng sek uănh êng păng nơm lor. Ri mơ păng dơi sa piăng let aơ, mâu lah nhêt kachok aơ. Yor nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ri ƀaƀă tâm phung khân may hŏ khĭt jêh. Lah ueh ma Kôranh Brah hô ngăn ngên. Lor ma he sŏk đŏng kapŭng kachok, ay may jêh ri gâp ta năp Brah Ndu Mbơ̆, ta moh Brah Yêsu Krist. Du ay ndrel ta Brah Huêng Ueh. Ăp nơm he nhêt ndrel, nhêt ndrel. Ri lah ueh mpôl phung mprơ, ăn khân păng geh bâr mprơ, gâp ueh ngăn ngên. Kah gâp mbơh sơm ma lĕ mpôl khân păng, ăn khân păng geh n'hâm suan.